Sư, truyền đạo cũng như con cái Chúa có mặt buổi sáng hôm nay. Tôi đọc đây là lời dặn dò mà chính ông viết ra để mà nhắc nhở, mà tôi không nghĩ ra được là ngày mà ông viết đây á, chính là ngày 22, mà tôi nhìn lại chính là hôm nay là ngày 22, nhưng mà ông viết là từ năm 2022. Tangái nâi la tangái 22, casâi 4, cumo 2022. Tâng dống cứq vil La Tai thôn kho săk Đakrông, vil Đakrông, Quảng Trị. Chĩc dŏq lŭm yỗn patâp con mansễm samiang. Cớp muoi ễn vô tư. Chĩc sang ăt parnai patâp cha, patâp sala choâiq sư. Kơnăk tŭ chu nhũang yỗn con samiang con mansễm sâng nheq, dáng nheq. Cứq mpoaq patâp máh con. Hếq sễq yỗn anhia săm sô sơmơi, con samiang con mansễm đăng chân nheq. Săm con săm tiêm tra, đăng patâp sala choâiq kon rê. Khâu vil tơ plah plơ, khâu la long ỡt păp nheq. Sơm hông sễm ai, tiah tơm, yỗn la pê, păt tiah. Yỗn dỡi vô ya tơ mă, sa-ữi, tâu trô sai ỡt. Kơnăk nâi, chao yỗn dỡi hếq. Chơ ngiăt, chơ mua. Yăm sâng bũi, cỗ anhia têq chuai yao. Cớp yăm pơlah, yỗn anhia bữn, bữn hỡn. Noâng lah mun, práq, choâiq, đặc biệt gia đình. Ti noau chu nhũang, noau noâng tamoong ki ễn têq táq ta. Muoi. Sŏk yỗn ăn kơ chum siêm bữn ra. Chơ hếq di ba chu nhũang ki anhia con đa hếq. Tang mương pang lung rôn nâi. Cớp hếq sễq yau kơ, yau liam ki yỗn táq ping cớp lo yỗn tangái hếq chu. Đakrông, tangái 22, casâi 4, 2022. Cũai táq chơ nâi la Hồ Văn Chuôp, mpoaq Enot, Hồ Việt Nam.